L'aplegarem pas l'esquina, ajudatz-nos paisans, volem gardar nòstra mina. Lo pan de nòstres enfants, cantem l'internacionala, la cançon de nòstres pairs. Los carbonièrs de la Sala nos an mostrat lo dever, los carbonièrs de la Sala nos an mostrat lo dever. Cantem l'internacionala, la cançon de nòstres pairs. Los carbonièrs de la Sala, occitans, nòstre dever. Los carbonièrs de la Sala, occitans, nòstre dever. Èra lo temps de Manitas de Plata. E ieu ensajavi de jogar coma el. Jogavi amb los gitans, chicapum, chicapum. E amenavi la guitarra al licèu, parce qu'èra après 68, e al licèu se fasiá de tot. E les copins me diguèron: «Pòc, que fas cagar, ta guitarra. Òm diriá qu'as de mas d'un brèish», sas, aquí, un tipe amb los dits torcits, sas, aquò. E m'apelavan atal, e quand Ives Roqueta entendèt aquel escaish, nom d'escaish: «Te va plan, aquò.» E a la primièra serada me presentèt atal, e ieu son demorat. La Prada es l'endreit ont soi nascut. Soi nascut dins l'ostal de mos parents, dins una bòria ont fasián de verdura, de legums, e èra un ortalièr. Es aquí que soi nascut e qu'èi viscut fins a 23, 24 ans. Èran de paisans, sotís, parlavan francés quand i aviá un mossur o una dama que veniá. Mas ieu me parlavan francés. E eles parlavan occitan e atal, e ieu compreniá pas, solament compreniá. E aprenguèri atal. E pensi que quand èi començat de parlar, èi parlat francés, occitan, e aquò, un pauc barrejat de còps, e ma maire me disiá: «Non, non, parles pas patoès, qu'es pas polit aquò.» Era parlava patoès, èra pas polit, mès ieu, per ieu, me caliá pas parlar, qu'èra pas polit. Ò, ieu, ben, fai temps comprene, eh? Èi comprés mai tard, quand mon paire me diguèt: «Mès non, non, es pas un patoès, que desconan amb aquò. Es una lenga, es l'occitan.» Mas vendrà un matin ont los crebarèi totis, los que dins mon esquina seritz encara passi. Mas vendrà un matin ont los crebarèi totis, los que dins mon esquina seritz encara passi. Mai pan, mai bevi, mai pan, mai bevi. Rescontrèri un tipe extraordinari que s'apelava Ives Roqueta, qu'es un tipe escrivan, poèta e militant. E donc, me diguèt: «Ah, ben, aimi plan las musicas que fas, tot aquò.» E ieu disi: «Solament, ieu, ben, lo problèma es per escriure de paraulas, èri pas encara plan esperdigalhat, coma se ditz, per faire de paraulas atal. Ara ne pòdi faire tant que vòli, mès bon, aquò conta pas mai.» E donc, me diguèt: «Mès coneisses Joan Bodon?» «Ah non.» Juscas a las annadas 80, quand i aviá una usina qu'anava tampar, o de viticultors que manifestavan, tot aquò, èrem convidats a venir cantar. Apèi s'arrestèt aquò. Apèi se passèt en politica politiciana. E anàvem a toti, a la fèsta, a las fèstas del Partit Comunista, del Partit Socialista, del PSU, tot aquò. Èrem convidats. L'un, l'autre, o mai d'un, mai d'autres, son anat cantar ieu pertot. Puèi, apèi i agèt de novèls cantaires, i agèt un autre biais de faire de musica occitana, de faire de balètis, de causas atal. E donc, bon, es pas coma autres còps. Autres còps, me caliá refusar de cantar, de còps. I aviá tròp de demandas. I aviá la paissèra del Lauquet, que es totjorn aquí, e trapavi aquel endreit, punt. Èra polit, èra fresc e tot aquò. E una nuèit, en tornant de la fèsta, me diguèri, i a plan de monde quand même que son pas al corrent d'aquò, que sabon pas faire la fèsta atal. Son pichons d'esperit, i cal de fum, de palhetas, de sabi pas qué. Aquí se passa simplament. E pensèri, tu siás pas pro grand per venir amb ieu a la paishèra de Lauquet, es a dire a la dèr a la fèsta. E aquò, aquela idèa me trotèt, o se passa aquò i a plan d'annadas. E donc, bon, escriguèri la cançon, e puèi, un dimars, un an après, o sabi pas, èri cantada a la fèsta, al vilatge, avant lo bal. E tot le monde, ah, es polit, tot aquò, seguèt tot le monde, ara me cal cantar cada an aquela cançon.